E ora, questa era che xe i circhi, quei picinini che va sui paesi, no? I mete sta piaseta, i circhi picinini a livelo familiare, e se mete a, era che xe sto omo che ga tre gabiete, che xe tre simiete, che dixe al bocia, "Fin che vao a tacare i manifesti", che ga dito, "daghe a magnare ai simie, sta atento che no i scampa", che ga dito, "parché se i scampa, ghemo falimento qua", che ga dito, "e de quei che fa el spetacolo, boh." Cosa fa? E el bocia se mette, io, quei che se gira, e simie, col deo, e se verde el caenaso dela gabia, scampa i simie. Ah, Madona, sto bocia no sa pì che santi ciamare. E ora che riva qua el paron che dixe, "Scampa i simie", st'altro ga tacà a bestemie. "Cosa femo adeso?" Dirà che pasa uno che, "Cosa xe suceso?" Era qua che ga dito, "Na roba granda", che ga dito, "sasina tuto, parché ga tre simie", che ga dito, "bocia che ga fato scampare." E che ga dito, "Sento che mi conoso qua", che ga dito, "un caciatore che ga un can", che ga dito, "che tira fora qualsiasi roba." "Eh, ma no dixe la verità, che ndemo torlo subito", che ga dito, no. Infati va sto tizio e ghe spiega el bando. "Bon", che ga dito, "nessun problema. Tol su el can e tol su anca el sciopo." "No, no, sciopo", che ga dito, "parché simie me serve vive." "Un caciatore", che ga dito, "no parte mai sensa sciopo." Moła el can, e va, e simie, cosa ga vuto? E quando xe scampà dala gabia, la prima pianta che ga trovà, nesuni. E ora moła el can, el can snasa, "Oh, oh, oh, oh", sta na pianta, "Oh, oh", e tre che ne ga catà una, no? E i varda, i varda, e na piantina cusì, e vede su la ponta, no, che xe, "Atento, atento, atento", che ga dito. E che poi el caciatore, e la pianta che taca tum, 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 finché la simia che ga perso la presa, casca baso. Come che casca baso, el can salta doso. "Ah, no, no, el can", che ga dito, "no xe certo. El ga un fià el visieto, no ghe fa mal, no." E ga ligà la simia, e adeso che tornemo tore anca st'altra, moła el can da novo, el can snasa qua, soto n'altra pianta, "Oh, oh, oh", e tre che ga dito che ghe n'à catà n'altra, che ga dito, no. E i varda, e i ga dito, "Ah, no, che xe na pianta un fiatin pì grosa, no?" E ora dixe che ga meso, "Sta fermo! Ah, che no xe mia morta la simia, parché te piansi?" Era, sta paio un fiatin pì grosa, no? Era, dixe che, "Dame na man", dixe, parché era i taca, su, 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 finché sta simia se staca, perso la presa, casca baso, come che toca tera, el can salta doso. "Ah, can!" "Ah, sì, te go dito prima che el ga el visieto, ma no ghe fa mal, no, che toca andar un po' cusì." Liga la simia, dai che adeso catemo anca la tersa. E ora va, se moła el can, el can soto na pianta, taca a sbaiare. Porco Dio, ma na pianta che ga un puto, sì, che scorla. Sì, che scorla. Capito? Era che dire qua che dobemo andar su. "Che te veto su ti?" "Ma mi no, ma mi no saria mia." "Però vao su mi", che dixe el caciatore, "però ti, che te sito bon par el sciopo?" "Ma no, simia me serve viva." "Che ti sito bon par el sciopo?" "Sì che so bon par el sciopo, ma mi no voio copar la simia." "Sta atento", che ga dito, "do xe robe, vao de sora mi. Ma ti, bisogna che te me dixi che te sito bon." "Sì, bon." "E ora ti pontete ben col sciopo e sta atento", che ga dito, "parché se casco mi prima dela simia, che te dai na sciopetà al can."